E, dou doho Mbojo ro Dompu. Dou siwe wati si loana mura doco, berarti dou siwe mpanga na'e. Tio pu la Jeje ake. Gagana oke. Seksina oke. Loa wali mura doco. Emangnya bune nggomi doho, dou siwe naju? Hah? Dou siwe wati si loana mura doco, berarti dou siwe mpanga na'e. Ibu, bicara kayak ini. Mati lo, mati dulu, kaki. Mati rugi besar. Mura doco mada ake. Betul. Jadi rugi. Roka ku Ruma Ratala ma mura doco ake ni Ruma Ratala. Mone na rugi wati sira kawin la Jeje. E, mone. Na rugi to mone, wati sira kawin la Jeje. Taka, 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 taka. Ndake ku cara mura doco ne to, hoe. De. Ponto kahere di kacungga de, kandake de. De. Tio seksi mada re. De, ede ku carana mura doco nggahi re. E, aina ngango, tekel tekel ari toho hanta pontomu. Ma ngango mura doco ke. Maringa ba asa kapa ko. Aina ganggu mura doco. Wati loa si tu hi ponto. Lanjut tali ya. Berpotong kan, Rai? Aina ngango ana ke, nami mura doco ke. Batiara bong ini bako ana ke lao ulu wa'u. Irau, linta, linta! Wow, linta! Rai! Wow, linta! Wah, wah, wah! Oh, linta. Wah.